Ngin i ma'na na fasalli li rabbika wanhar? Kapedzamba na inisugu nu Allahu Ta'ala su kagkurban. Ile nu ba? Wanhar. So, entu ba su kapagkurban. Na entu ba umana bu ka gakuinta na manga bangsa Moro a nia, manga taw a nia a mategel embirthday. U na ya temu i awan ki birthday anan kagina aren antu na kamuekang ka na Allah amengka di ka edtawbat. Ugaid, amengka mambitiala ta i birthday, sekita i kaliangetan. Na upama ka pegkiug ka pegkanduli sa uman salagun, su pultang ku seka. Ugaid a di ka bu sampedtabu sa kinambata anan seka. Ugaid a uman lagun na egkanduli ka. Kanu uman makapasad zambayang sa Idul Adha, sumbali ka sa kurban. Ka nan be i pidtalu nu Allah, fasalli li rabbika wanhar. Zambayang ka sa lillah na egkurban ka. O na da ka yu bagiling sa kanu adat u manga taw a sakakayu. Nduken, da matuneng ka sa kakayu a egkurban? Ka di malini a makailing salkitanu. Ugaid a aren matuneng ka a bangsa Moro, mimiling sa Christian, a uman mauma i kinambata pembirthday, taman sa inunanan nin pan su bagilingan nin a Christian, ia nan bu pembirthdayan na su bibiag, guna bagilingi bangsa Moro, apia minatay den na pembirthdayan pon, inunanta nu geteren neldak. Makasujug i bangsa Moro a minga. Awanan nin pan su bagian nin kating saki pe matege seka. Paita benal. Nu pegkiug ka pegkanduli na iukit ka sa kagkurban a. Da ka den u seka pembirthday. Iukit ka sa kagkurban a. Na mai Ustaz, kena man nia birthday, ngin Eid Milad. Aba ba. Ia nin talima kagina inipagarab na halal den. Ia ku idsa seka, su gembot na haram, panunu ipagarab ku katigu khinzir, ngin entu na halal? Apia ndaw bun i haram na haram bun. Apia ngin i ibedtu nengka sa haram na haram bun. Di madalui maka pagaraben nengka na ngin entu mahalal. Di. Ka ndaw bun i haram a haram bun. Na ile nu a. Ka nia be i problema sekitanu saguna. Gagayu na di tu mambitiala i mu'jizat Suratul Kawthar. Amengka ilen tanu i kanggihad na sia be sa Qur'an i kapenggihad a nia. Sia ba? Taman sa niat taman a kabagel a kapenggihad, na amengka su taw a barasambayang da nin demun mangguniat. Ia makakamal na su Qur'an, ia makakamal su hadis, da nin demun makandua sa tabangan su manga taw tidtu a penggihad, mata min shu'batin nifaq, minatay entu ba a taw sa nakagunturu sa munapik a benal sekanin. Ia nin ma'na kapenggihad a okay a benal. Ugaid a ilen tu menem su patel na kinanggihad u Nabi. Ka su Nabi da enggihad, da embunua lu sa Makkah. Mimbakuit, linemu sa Madinah. Da embunua sa Madinah. Lu mimbunua sekanin sa Badr. Ile nu ba? Kagina di nin kalinian a madadag nin su sagagin. Mabinasa su sagagin. Nduken, 10 kataw, 100 kataw a gadong, na bunu na taw a penggihad, guna pedsuli, ia masla na binasa nin kanu manga bangsa Moro, ngin i sabap nin di nian ulanan su area nu bangsa Moro, kagina magidsan bun, pagidsan nin bun a bangsa Moro i namba pembunun nami ba nan. Di nian ulanan a. Mug sian sa bomba di nian ulanan, kami sul da na umbe. Kaba? U aren nasugat a sibilian, na me-file-an sa kasu i sundalu ka nasugat ta basuka. Apia ngin i kategel nengka bail sa kasu. Di man kawagiban, ngin i sabap nin, apia ngin i kategel a player a pembasketball, amengka su referee na tampil a kuntra ku, di aku bun temaban. Kagina referee antu a tampil ian. Na di tu temaban. Ugaid a ngin i ustu sekitu mapakongangen tanu, mapakongangen tanu sa tidtu-tidtu, kagina upama ka ilen tanu i gangguya, da magabinasa tanu, da gamiskin tanu, da pakapambakuit tanu, da gatagak i uyag-uyag in, ia tabia pagidsan tanu bun a manga bangsa Moro a pedsimba kanu Allahu Ta'ala. Antu ba i mapia? Aren antu a mambitiala ku benal be mai munapik ke mana minana Ustaz. Da den problema. Ia importante su Allahu Ta'ala i pakailay kanu pamusungan. Mo Arab na lini a area penggihadan. Uyu tu bu sa memakanggihad i sasegera. Apia ngin i kabagel a kuntra di nian matika mug i manga bomba. Nduken, mangandam sian sa ia masugat na pagidsan ian, pagali nian a sakakayu. Nia sekitu di ni ambaguyaman, ka apia gabinasa bun, da nak ta bun sia a sakakayu, ka neber ebpapagalia su manga bangsa Moro sa nia ba. Na balinganan tu i Qur'an a, ka nia man be mapia bu na bagunutan. Nia bu a ke kapajampe bu. Inna a'tainakal kawthar, fasalli li rabbika wanhar, inna shani'aka huwal abtar. Kaisa a makagep, kinandao nu Allah sa kagkurban. Kanu i nia ba kapeggurban a? Masugat tau antu kun ba. Nia ba i mapia kabagantuka, agama. Kena ya mapia kabagantuka i nan mengi nin i pidtagina pengka. Kagina ya mapia kabagantuka na nia ba agama, na da gasugat engka aku ita, yan ka gasugat, gumanan su ilmu nengka, pebpremiuan ka nu Allahu Ta'ala, kapeguman ka lu sa gay a mauli. Kanu i nia ba kapeggurban a? Sia gatabu sa Idul Adha. Ikapila i kapedsambayang sa Idul Adha? Lu kanu Julhajji, ika-10, a? Ika-10 gay. Kapedsambayang kanu Idul Adha na lu kanu ika-10 gay, ya kapasar edsambayang, gurban ka. Ka di mapakay a gurban ka sa ra pun makadsambayang sa buka. Na, bali ika-10, tanuri nu ka ika-10, a. Namba i pidtalu nu Allah, fasalli li rabbika wanhar, tu i kapeggurban a. Ika-10, tanuri nu ka ika-10. Ikapila menem i ra sia sa alipan? Ilay nu kun ba, ikapila i ra banan sia sa alipan. Magalip tau kun ba: alif, ba, ta, sa, gim, ha, kha, dal, zal, ra. Subhanallah. Ika-10 i inisugu nin, ika-10 bun i kulimpusan nian u ayat nin. Subhanallah. Te makagaga tau sa mamba? Ngin pan i pera mu'jizat nin. Pila ka kalima su inna a'tainakal kautsar? Bilangen tau menem a, taman sa abtar. Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar. Inna shani'aka huwa abtar. 10 timan den menem. 10 i kapedsumbali sa kurban lu kanu ulan-ulan u Zulhajji, ika-10 gay. Ika-10 i langun a kulimpusan nu ayat u Kausar na ra, ika-10 sia kanu kabagalip. Amaika ilen u pila ka kalima su inna a'taina taman sa abtar, 10 ka kalima. Kagaip. Ngin pan i pera makagaip. Ngin karakel a sura nu Qur'an? Magatus enggu sapulu enggu pat. Iganat sa Fatiha taman sa Qul a'udzu birabbin nas. Su 114 a sura sia sa Qur'an, pila timan den menem i sura a yanin kulimpusan na ra? Pila timan? 10 timan bun. Makagaip a. Su ra na ika-10 sa alipan, 10 timan bun a sura i yanin kulimpusan na ra. Ngin i ikaisa? Tu i pedandang ku antu sani. Ka ndia ngabi matau ni bangumbaya ku sa bitiala. Ngin a ikaisa a sura sia sa Qur'an a yanin pagan-paganayan, yanin kulimpusan na ra i kulimpusan nin? Ikaisa a sura san sa Qur'an a yanin kulimpusan na ayat nin na ra, na Suratul Maidah. Ilay nu ba, ka yanin kulimpusan nian ya, wa huwa ala kulli shai'in qadir. Ra den menem, ikaisa ba i namba. Ngin i ikadua a sura sa Qur'an a yanin menem kulimpusan na ra? Suratul Hajj. Yanin bun kulimpusan na ra, 10 timan a sura. Suratul Maidah, Suratul Hajj, Suratul Luqman, Suratul Shura, na taman den sa kulimpusan, Suratul Mumtahinah. Ngin a kulimpusan na Suratul Mumtahinah? Ya pidtalu nu Allah, Ya ayyuhallazina amanu, la tatawallaw qauman ghadiballahu alaihim qad ya'isu fil akhirati kama ya'isal kuffar min ashabil qubur. Ka ba, ra den menem. He sekanu a manga tau, di nu mapakamal a kanu depanu atawa kandoren san, di nu menggi sa kamal su manga tau a nalipungetan ku, tig u Allah. Enduken, namba a manga tau nalipungetan ku banan, tig u Allah, nawan den silan na inam sa kaludep sa surga, sa mana bun su kada na inam den nu kapir a minatay, da den inam nin sa kaludep nin sa surga, kagina minatay na da makadtaubat. Amaika su kapir nawan na inam sa kasurga nin, maitu bun ba su kamal, amaika nalipungetan nu Allah, da bira yanin sa kapir, nawan na inam sa kaludep nian den lu sa surga. Na saguna di tau gagaga i ya papegkamal i aren inugut nin sa Allah, kagina sabab sa kulta. Magan i election, pebpasan na isa su authority nin, a kapatindeg nin gagayu sa masawa-sawat kanu pegkamal sia kanu agama tanu a agama Islam. Especially sia sa penggihad a. Sia sa penggihad a, ya i kandung a penggihad ka endu ya makataban, ya makakamal i Qur'an enggu hadis. Panun ba i kataban na Qur'an enggu hadis? Sa pedtalun nengka bu ya makakamal a Qur'an enggu hadis. Ugaid a amaika magan su election, aren antu na su penggihad bun i amaika nanggan sa masla, yanin pun tendun i apia pandibug kapakay pegkamal, yanin pun ipatendu, enduken, kagina ya masla i naka anggenin lu sa kani commander. Ha, aden nantu saki a mbutu aku sa mayor, panganintu muna. Ka samaya tanu dinu ka pembutu aku, insya Allah. Umayka 2022, papedanan ku sa kanu. Pembutu aku, insya Allah. Ngin i pembutuan ku? Santeli. Kagina dala kuntra nin. Uman bu benal ba eranin, pamauka gampon. Na ilay nu ba. Makalidu sa ginawa. Pamakailen ta. Na nia ba makalidu sa ginawa. Upama ka saki ka pembutu aku sa mayor. Aw di na ngin den a kamal, ngin den a position. Banangila, entain commander samba. Entain commander ay commander. Assalamualaikum, commander. Tig nia mambu commander sa maitu aden pistol nin. Aden manga escort nin. Ika pamana. Aden sa mana manga escort nin, kena ba manga escort nin, a kena maka-short, patay sindi. Pabagay sa mategas. Ka mategas ba mu, umengka commander. Umayka makauma i ridu. Tingin ta namba, mengura sa namba. Midtas si commander. Mengura ni kuana, ayaninu nan. Entain ka na di malitia siapa, ka saki ta mimbak aku. Na uli mambu inia. Uli nengka pedtimbak. Umayka na ki mente bu uli pa, manga sundalu, pagenakaw. Subhanallah. Ngintu? Ngin a kapagenataw, inunta sundalu. Di nengka tinggele, sundalu inan. Subhanallah. Umayka umay sundalu, pagenakaw. Umayka umay pagidsan nin, ayaninu. Subhanallah. Malitia ka sa makataban i maitu ba pendjihad a. Amaingka pagidsan nin na pupus i kawalaw nin. Ugaid a amaingka kuntra na agama Islam pagenakaw. Nduken ka pagenakaw, sir? Ka sir, kaninai na ba samana pedug sa sir. Sir, nduken ka pagenakaw? Makabayulet taw. Makabayulet. Di nengka katawan, kumander. Bangandam ka sa mabayulet nengka i kitab a gubirnu na Pilipinas a namurka na Allah, su kitabu Allah, di nengka bagabungan sa kabayulet nengka. Nuget a nengka binayulet. Nduken, madakel sa pendjihad i di pedsambayang? Panun ba i kakua tu sa kahanda? Malitia ku sa makua tu i kahanda, mawatan. Nduken, madakel sa lekitanu i pendjihad, barabat, pembayaking? Ngin a nengka pembayakingan, endu di pakaurup i kuntra. Kuntra i di nengka papeurupen, ugaid na su adat a kuntra, nan den sa urup a walay nengka. Da nengka kabayakingi. Nduken, di kadsambayang a kuntra, maitu bun di kadsambayang a pamilia nengka. Katalikarawan na salkayu, maitu bun katalikarawan na pamilia nengka. Ilay nu ba. Ya pan mauli, na ya pan aden matun nin a mapia-pia i salkayu. Mahu aden pan matun nin a mapia, kumin sa lekitanu. Nduken, salkayu na ya madakel. Ilay ka ka malimpiu. Bangsa Moro, tabia makasapulu tabia, Moro ba? Apia endaw run pakurunan sa manga ungan niug a. Problema. Salkayu, tu kanu libubungan nian. Sia sa lekitanu apia endaw pakebeng. Paita benal inia. Na ya madakel sa adat a kuntra, da tanu kabayakingi ka nakaurup sia sa lekitanu. Pembayakingan tu i kuntra ka endu di pakaurup, ugaid na su adat a kuntra nuget den a nia sa lekitanu. Di kadsambayang, katalikaraw, kapapangembilay Kristian a babay kanu awras nin, lu kanu mama kena nin kaluma, aden bun matun ka babay na Bangsa Moro, linawanan nin pan i babay na Kristian, ka aden antu, na aden papegkagingel den sekanin sa ngin daw i ama nin. Kalidu sa ginawa. Saguna di run sia mbeurup a. Ngin ba i kanan ba salkayu a. Matag ba na sia mangumbay sa sengal. Subra sia sengal. Guna bagengi Bangsa Moro sengal dayunday. Ha. Sengal a Kristian, na aden antu mauget i 4 ka minutus, 5 ka minutus a gatebped. Napupus. Guna bagengi Bangsa Moro dayunday, bagebun sa kapasad sa isa, matag pedsamben sa subu a da bun inding. Ka sa kalabet a pamnem sa sengal. Nu dikena babel, upamana. Babay. Dua kataw i mama nin. Pegitara i babay a, gitara menem i mama. Babay anan a pendayunday, aden kaluma nin. Nu dikena ka nalipat a mama. Panun i katika nengka bangarap sa kaluma nengka a pembastusen na dua kataw a mama? Subhanallah. Nalimban den su akal nengka. Endu entu ba sabap, sabap bu sa 4000. Sabap bu sa 5000. Ilay ka mambu su bagimbait. Ku sia sa kagawing, bagimbait sekanin sa pendayunday. 5000 i sakataw. Subhanallah. Ya den mapia a taw. Apia maka naraka, di ka den pembayadi ka biurup nengka sa naraka. Ya mapasang binayadan ka pan i kadsabapan a kabiurup nengka kanu naraka. Ndayunday pendayunday entu den sa pegkawingen a, apia sapulu a gung kandayunday di gakawing su pegkawingen. Ugaid na amayngka su manga ustadz a pegkawing, ambu bai agama, ambu bai pakapasad. Dala mun menggay lun sa 5000 ka 20. Ilay nu paman. Na aden antu imbitiala, nenggan nin ka 20. I, libak nin. I, na ndaw den i ustadz taman tunan. Kapamikabalina? Subhanallah. Makalidu sa ginawa inia ganggula. Inia saganto apun saguna. Kadsengal a Kristian. Madakel den i Bangsamoro a pedsengal. Kagina a magabi na-traffic kay pia ukit kay. Ka pemuhadara den antu sa Sagada na antu, ya pegkugang-kugang menem sa Sagada. Ilay nu ba, kalidu sa ginawa. Babay pegkugang-kugang. Babay, ilay ka su kinambanggala nin ka magaget. Ilay ka su baliwanan u ngali nin. Ka ya nin sengal na tempasa. U di kena bu gamulkan su tau a minimbait sa namba. Nginto ka ya nin kapegkua nu, di gadsawapan a kapegkatadin u umanu pegilay sa kandung tu ba. Ilay nu ba? Na u di kena ka mambu babay bun a babay. U di ka tobat, kamulkan ka na Allah, dikena su Allahu Ta'ala bu i makam, dikena seka bu i gamulkan na Allah, taman kanu manga lukes nengka, itegel tu Allah, kagina matag silan mimbata, da nilan matarbiya sia kanu agama. Na ngin i resulta, di den saguna bu i Europe Kristian, silan pedsengal sia. Kagina aden den anan manga Bangsamoro pembaba bun sa pagidsan nia a Bangsamoro. Di ba? Brentani am pan. Makalidu inia sa ginawa. Subhanallah. U di tanu magumbaya, nia tanu itagu sa ginawa na kuma den i virus a nia a tiuba nu Allah, di tanu magilay i kasla na tiuba a mauli a pembuat nu Allahu Ta'ala sa nia ba virus, amayngka di tanu edtinitunan. Mas masla pan sia ba. Mabenal benal amba, ustadz, benal. U di ka edtobat, mas masla sia ba. Ha, masu di aku den a malitiala, ustadz, palitiala ka. U di ka edtobat, mas masla pan sia ba sa tiuba na virus. Enduken, di nengka magedam sa dunia, lu nengka magedam kanu lingkab a kubul nengka. Ha? Na ilay nu paman. Kani manga Bangsamoro nia pedsengal, aden pan nia manga babay pegkugang-kugang, makalidu sa ginawa. Enduken, bagi ngka pedtegel sa sekayu. Di kania bu man imbaiten. Sa may sia kapan, sekami ka masu nawanan kaya. Di kanian imbaiten ka maya sekami paningan nengka. Ugaid maya sangkad amba sa manga Bangsamoro anan a pagidsan ka, enduken, apia den mun sugu gabinasa su da'wa nu manga ustadz, kagina aden menem antu, na ya madakel i magaden, kanu metu ba a galebekan na supak kanu Islam, kumin sia kanu kapamakikineg kanu indawa nu Allahu Ta'ala. Kagina a magabi, pero bugel i bakikineg. Guna kay bagukit sa manga 12:00 den sa magabi, na-traffic kay. Ka subla kadakel i. Nia ku bun a dayu, tig ku ya madakel sa manusia i langaw. Katawan kay langaw, di demudsuk sa mamut, ka ya nin dudsukan na madu. Na madakel benal sa Sagada nin kagina a magabi a langaw. Na aden pan antu manga magaget a benal i banggala. Na gadsekayan ta bun na langaw. Gadsekayan ta, pembetad kami bun a gabenal niang ka budi ipetug ka pegkuag-kuag a babay bu, nia gamulkan na Allahu Ta'ala amayngka di makatobat. Na nia ba i kapendjihad tanu. Ugaid problema saguna menem su kapendjihad tanu. Enduken, ya madakel kanu manga entu pegkelem sa mujahidin, na di nin bun ipagayun su tagapeda nin a mujahidin. Ngin i resulta, upama sa maya, ka ya manggula tanu, di nu ipedtalung kua. U ya manggula sa maya, ya den makadsugub na su Moro versus Moro, su jihad enggu su pendjihad, mujahid versus mujahid, silan-silan ambubunua, na namba mba, ka dikena lima na kontra bu i idupa nin, kena enem bu i idupa nin, ka a pegkailay nin magan siput, sabap sa kagayun nilan, sa ya den mimbunu-bunu na su manga tau a ba maninindeg kanu agama tanu a agama Islam. Sa may pedtatawa bun man silan, enduken, da den a kambakwit, ya tabia pagidsan antu a benal Bangsamoro. Ugaid na ya ku mapangeni sa lekanu, manga na uged kanu dalepa, mbagel inu i simba nu sa Allah, ngin i sabap nin, apia ka kapasangan ka sa dunia, ya importante na lu ka di kapasangan sa gay a mauli, u gkapasangan ka sa kapagalit-alit nengka, inumtanan nan pun sikayu man ka, sabap bu sa pembunua, di kayu magilay kapasang i lingkab a kubul nengka, amayngka da ka simba kanu Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mapasang i kapembakwit, natagak ku i walay ku, natutung i walay ku, mapia pun ka walay natutung. U di ka semimba sa Allah, kuma ka sa gay mauli, kena walay matutung ka seka i pedtutungen nu Allahu Ta'ala. Natutung den i walay, da nasama sa laki. Kuma sa gay mauli, da bu masama-sama seka, amayngka di ka semimba kanu Allahu Ta'ala. Ugaid, amayngka semimba ka sa Allah, nia ba i kapia na tau a mu'min, sa anden sa kapasang sekanin, tu bun ba i kasla na pahala a ibagenggay nu Allah, a lu nin pegkapangetuk sa kapegkuma nin kanu Allahu Ta'ala. Kagina ka metu, sia tanu bu tamanen, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.